کنا ہنینہ ایلم رشید جان، السلام علیکم۔ ہنینہ ایلم عبدالرشید جان پندراڑی صاحب، نما قومی جذبہ ءِ سلام پاوہ۔ نما تقریباً گدرینگوکا سال ارٹانی فیس بک آ کہ ارے نما جلیل نا تینتو خیالات آ کہ ارے ہلتس۔ وقتاً بہ وقتاً سندھ بروئی اتحاد نا مختلف ایشو تا زیہا ہیت کننگ۔ اصل ٹی بھلا ہیت دادے، نن ہزار آ وار ہندا ہیت ءِ واضح کرینن۔ نمے یاد مرو کہ تقریباً ارا مسہ سال مہالو ہراتم سندھ بروئی اتحاد نا ہندا پیج ءِ صفدر ملا تو دانا زیہا ہرا بلوچ نظریہ نا بندغ آکو، ہمو براہوئیک، ٹغلینگوکا براہوئیک، ہرا تے نن وخت نقلی براہوئی پانہ، اوتے کہ لفظ ٹغلینگوکو۔ براہوئی تو ارے زاہیت اسے نثر آن، مگر او ٹغلینگانو۔ تو ٹغلینگوکا براہوئی تا داتا زیہا اسہ بھلو کہ ارے حملہ اس اسک۔ داسہ داڑے ہرا خصوصی بندغ انوالو اسک، ہرا داتا ورندی تے تننگ نا صلاحیت ہم تختو، پیج ءِ تو جوڑ کرے ننا ایلم صفدر جان، مگر صفدر جان نے دا اندازہ الو کہ اخسو منہ براہوئی نا پارٹی یا براہوئی نا گپ ءِ کننگ اخسو بھلو کہ ارے ہمو بندغ آتے کہ صدمہ اس اسک، ہرا بلوچیت ءِ براہوئی ٹی انجیکٹ کننگ خواہرہ، براہوئی تے بلوچ جوڑ کننگ خواہرہ تینا سیاسی مفاد آتے کہ، او ظاہر او ہیت اسے او اختر مینگل اوڑان سوا کس اس افک۔ دا ہیت عالم آشکار ءِ۔ تو ہمو ٹائم آ دا تا کوشش ہندا اسک کہ ہر صورت ٹی براہوئی کہ ارے، بروئی، اوتا بروئی قومی تا نا تو تصور الو، بارا لاڑکانہ اتحاد یا ہندنو گپ اس اسک، بارا پن تنت اس، پنا تنت کپنہ۔ دا پیج ءِ سندھ بروئی تا نا ہرا وختا جوڑ کننگا۔ تو سنگت آک اگر ہمو یاد کیرک کہ بحیثیت یونیورسٹی نا پروفیسر، بحیثیت کنتو اخس کہ پولیٹیکل پارٹی تا موجودگی سندھ یونیورسٹی ٹی اخس انگا بھلا بھلا سندھیت نا کہ ارے دعویدار آک کنتو اوڑدہ اسرک، اونا باوجود گل براہوئی تینا ذات ءِ اتو، تینا تشخص ءِ اتو، او تینا کہ ارے مستقبل ءِ اتو۔ او براہوئی قوم ئنا تاریخ، براہوئی قومیت نا زیہا ہر وخت اوفتے تو جنگ کرے۔ نمے یاد مرو کہ کنے دھمکی تننگ، کنا خلاف ہیت کننگ، کنا خلاف پروپیگنڈا کننگ، اوتا نم گواہ ارے، مگر نن تینا دا سلسلہ ءِ بند کتون، نن ہندن ہمو سردار ءِ بے نقاب کننگ نا کوشش ءِ کرینک، ہندن کہ ارے نن دفاع ءِ کرینک سندھ بروئی تان نا۔ اوکان پد سندھیک نیام اٹی بسرک۔ او حقیہ بلوچ آک نیام اٹی بسر، چانڈیاک نیام اٹی بسر، پین کئی قوم آک بسرک۔ او دا بحث آتا وخت سکندر صاحب ءِ ہم یاد مرو، سکندر براہوئی صاحب ءِ کہ اوفتا اسہ درستی و بندغ ئسے، کنے پارے دا تاریخ دان ئسے، ای اودے گڑا یات ترفیٹ کہ اگر او تاریخ دان ئسے، اوڑان 10 گنا بھلو ای تاریخ دان ئسے اٹ۔ او بیرہ تاریخ ءِ خوانانے یا تاریخ آ اسہ کتاب اس لکھانے۔ تاریخ آ کتاب لکھنگ کہ تاریخ نا ماہر مننگ لازمی ءِ۔ ایہن تو چار کتاب اوار کہ ہر کس تاریخ ءِ لکھنگ کنے کہ اودے تاریخ پاپسہ۔ اینو درو نا ہرا ماڈرن تاریخ نا کہ ارے ڈیفینیشن او دادے کہ ٹائم، لینڈ اینڈ پاپولیشن، دا مسٹ ایسکا تیتو کوآرڈینیٹ کپس، او واقعہ رد ءِ۔ اماکہ اسلام نا تیٹی حدیث آتے کہ صحیح یا حدیث آتے کمزور یا حدیث آتے غلط کہ ارے، انت پارہ، او ہندا بنیاد آ پارہ کہ اوتا روایت آک ملپسہ۔ تو داڑے دا روایت آتا ملک لازمی ءِ۔ اینو نا ماڈرن تاریخ ءِ درو نا کہ ارے، لفظی آ کسہ کہانی تیٹ مننگ کننگ کپک۔ تو ہمو بندغ ہرا سندھی اس ئسک، اسکالر اس ئسک، او امبل و امبل اس ئسک، اودے بالکل ای ناک آؤٹ کریٹک۔ اودے بنفیٹ نے تاریخ نا خبر اف، نی تاریخ آن تپیسہ۔ ہندن دا انت اس کہ بحث مباحث آک مسر، انت اس کہ نن دا مخلوق تو جنگ ترفین، سندھ نا ہرا بھلا تحریک آکو، قادر مگسی مرے یا ایلوفتا مریر، دا کل ننے بدگمانی اٹ ہرار، او ننے دا ہم پاریر کہ بھئی نم براہوئی تا حمایت ءِ کیرہ، تو ای پاریٹ تہ بالکل نن براہوئی تا حمایت ءِ کپنہ، اینو آن پد نن گڑا کہ ارے پنجابی تا حمایت ءِ کینہ۔ تو مقصد ہیت ئنا دادے کہ نن اوتے ٹھوس و جواب تسن، بجائے داڑان کہ نن دا معذرت خواہ نا طریقہ اٹ مر، ہراتم نن معذرت خواہ نا طریقہ مسنک تو ہمیدے ننا قومی دا اسہ کنڈان داتے احساس افک کہ اسہ کنڈان براہوئی قوم بالکل تپاخت نا کرک آتے، بحیثیت قوم اونا تشخص کرے تپاخت نا کھینگ نا کرک آٹے، دا ہیت ءِ کس ءِ احساس افک۔ مگر ہرا وخت آ نم ہم داٹی شریک ئسرے، نم ہم بحث مباحث کریرے، ہمو بلوچیت نا دعویدار آتیتو، ہمو سندھیت نا دعویدار آتیتو، مگر دافتے ٹی جند آتے ٹی تہ ٹیلنٹ الو نا، صفدر ءِ تو طاقت الو کہ داتا جواب ءِ تننگ کے او قوت مرے تہ۔ ٹھیک ہے، پین براہوئیک ہم ننا ورناک ماشاءاللہ داٹی بھرپور حصہ ہلکر، مگر ہرا وخت آ دا جوڑ مسک تنظیم، الحمدللہ کنا ذات ءِ خوشی مسک۔ کنا ذات ءِ دا ہیت ئنا زی آ خوشی مسک کہ دا تنظیم جوڑ مس۔ حالانکہ دا تنظیم نا ہرافتا جوڑ مروئی ئسک، ہرا نن دا نظریاتی بندغاک ئسن، پین آخہ ننا دا حق مسکہ، نن داتے قسم ترفنہ۔ افسوس نا مقام دادے کہ ننا سنگت آک دا ہم گوارہ کتوس کہ دا تحریک نا بنیادی کہ ارے فلسفہ ٹی ہرا ہرا بندغاک شامل ءُ۔ بہرحال نمے یاد ءِ دا تنظیم جوڑ مسک۔ داسہ دا تنظیم جوڑ مننگ آن پد ہندا سنگت آک نن تو رابطہ کریرہ، کنے یاد ءِ مظفر جان او کلب حسین جان جامشورو ٹی نن تو بسرک، ملاقات مس، ہیت گپ مسک۔ نن دافتا حمایت نا ہیت ءِ ضرور کرین، مگر نن اسہ بنیادی ہیت اس دا تخان کہ بھئی نن دادے برداشت کننگ کپرون کہ داتا زی آ اسہ چھاپ اس لگے کہ نمے ہرا بندغ آک گائیڈ کننگ ٹی ءُ، ہرا بندغ نمے گائیڈ کننگ ٹی ءُ، او بندغ آک کہ ارے دانا زی آ انت کیرک، دا کنٹرول کیر یا داٹی بلوچیت نا اسہ نسخہ اس ہتیرک۔ بہرحال اینو دا ہیت واضح مرے کہ شداد کوٹ ٹی ہرا دا تنظیم نا سپورٹ ءِ تیوہ براہوئی کیرہ، مگر بھلا براہوئی تا ہرا اوڑے پاپولیشن ءِ، آبادی نا لحاظ آ اسٹ ارے پندراڑی تا، ایلو ارے کھیازی تا ءِ۔ اینو ہم پندراڑی تا لیڈرشپ آن کس اس اوتے تو افک سوائے جلیل صاحب نا۔ ولدا ہم جلیل صاحب نا پارٹی نا تیٹی اخہ احترام مننگ باید ئس، اونا سینئر پوزیشن، مگر نن ہرنہ کہ فیصلہ ہراتم کننگکہ لاڑکانہ ٹی اسہ غیر ضروری و مہم اس ہرا ہلافنگا سیاست نا، ہرا دا تنظیم نا کاریم الو۔ تینے غیر سیاسی پاننگ آن پد اگہ نم سیاسی و مہم اس ہلافرے، دا اسہ قسم چیٹنگ اٹے۔ دا چیٹنگ ءِ، قوم اتو کننگ باید الو۔ ولدا ہم نم ہرارے کہ پیپلز پارٹی والا کنے آ بسرک، کہ بھئی نم غیر سیاسی اُرے، نم انتکہ سیاست کیرے۔ ہندن جلیل صاحب آ بھی پریشر تما، ایلو مخلوق آ ہم پریشر تما کہ بھئی بروہی، سندھ بروہی تا اگر غیر سیاسی ہے تو دا وخت نم ننا خلاف مہم انتکہ ہلافرے۔ او دا سنگت آتا داد ئسک کہ بھئی نن براہوئی تے مچ کین، نن داسکان تنظیم اسے اعلان ءِ کتنو۔ حالانکہ مونا دے آن ہر کس ءِ خبر ءِ کہ مظفر جان دا وختی باسک اسے جی ڈی اے نا، تو جی ڈی اے نا بحیثیت باسک انا او اوڑے براہوئی تے مچ کیک، ظاہر سے پیپلز پارٹی کہ مچ کپک۔ دا چنائی او خیال یا انت خس اسہ بندغ اس مثال اُچ اس دزکہ گڑا گوکلا کرسا کائک، او سمجھک کہ بھئی ای گوکلا کرسا کاوہ، کس اس کنے خنپک، تو دا ہیت مناسب مننگ کننگ کپک، دا ہیت غلط ئسک۔ بہرحال اوکان پد دا وخت ای نن دا ہیت ءِ ہرنہ کہ ہرا دا تینے پاننگ کہ بھئی ننا سیاست تو تعلق افک، ننا بلوچستان نا سیاست تو تعلق افک، خصوصاً سندھ، دا خصوصاً براہوئی قومی تا نے پن ہلنگ۔ دا اسہ نااہلی اس پاننگک پارٹی سے نا کہ ہرا کس ئنا پن ءِ ہلیکک۔ ہاں ٹھیک ءِ، نمے دا ہم پاننگ غلط ءِ کہ ننا ہچو بلوچستان نا پولیٹیکل پارٹی سے تو تعلق اف۔ یار خدائے تینا ہرک، دا ہیت ءِ دا کوشچن انتکہ بش مسر؟ دا سوال ءِ نی دیر ءِ مطلب خوش کننگ ٹی اس۔ نا مخاطب دیر ءِ، نی دے تو ہیت کننگ خواہسہ، دیر ءِ دا پاسہ کہ بلوچستان نا سیاست تو نا تعلق اف۔ بھئی گپ دادے کہ براہوئی قوم بحیثیت قوم سندھ ٹی بھی ارے، بلوچستان ٹی ارے۔ نی دا براہوئی قوم ءِ برنگ کننگ کپیسہ، دا براہوئی قوم ءِ دردانہ کننگ کپیسہ، دا براہوئی قوم نی بشخنگ کننگ کپیسہ۔ براہوئی نا قوم، براہوئی نا قبیلہ آک تومکا ڈیہہ ٹی اریر۔ دا ڈول اٹ بشخنگ مننگ کپسہ کہ نی اسہ بیان اسے ایتک کہ بھئی ننا اوفتے تو ہچو تعلق اس افک سیاسی۔ بھئی ہرا وخت نا تنظیم ٹی سیاست افک تو دا سوال ہم پیدا مس۔ اول تہ دا پوائنٹ آک کلیئر مریرک۔ اسکا دا پوائنٹ آتے سنگت آک کلیئر کپسہ کہ بھئی نن دا بیان ءِ انتکہ تسنونک، دا ہندن مرو، چائے کس اس ہوغے، چائے کس اس پٹے، چائے کس اس تینا کاٹم آ ڈھیر اس شاغے، دا سوال آک بش مرو اور دا براہوئی قوم نا باشعور آ ورناک دا کوشچن ءِ ضرور ہرفورک۔ ای اسہ سینئر ءُ براہوئی تا ایلم اسے اٹک، کنا ہم سمجھ ٹی تولپک کہ آخر پریس ریلیز نا انت ضرورت اسک؟ ایلو دا پاننگ کہ بھئی ننا کہ ارے بلوچستان نا سیاست تو ہچو تعلق اف۔ دانا مقصد دادے کہ سندھ نا سیاست تو نما تعلق ارے یا سندھ نا سیاسی تنظیم آتے تو نما تعلق ارے، بیرہ بلوچستان نا سیاسی تنظیم آتے تو نما تعلق اف، او خصوصاً براہوئی قومی تا تو کنا ایلم دا ہندن ءِ کہ اسہ بندغ اس ہچ اسے دزے ولدا گوکلا کے۔ دا ہیت کس ءِ ہضم متنے، نہ دا ہیت ہم ہضم۔ ای دا وخت ای سندھ ئنا ہمو ورنا تے گزارش کیوک کہ خدارا دا ہیت ءِ یقین چابو کہ اسہ بندغ اس بیمار ءِ، اونا علاج، اسہ بندغ ئسے نا کمک کننگ، دا قومی و اوخسو بھلو خدمت اس افک ہرا دا وختی قوم ءِ ضرورت ءِ۔ مثلاً دافتا دا نعرہ خلنگ کنا ایلم تا کہ نن براہوئی قوم ٹی تعلیم، بھئی براہوئی قوم ٹی نے تعلیم تننگ نا ضرورت ءِ، براہوئی قوم نا ہر فرد کہ ارے خواننگ ٹی ءِ، براہوئی قوم ٹی ہندنو ہچو فیملی سفر آ خوانپک۔ دا وخت ای طب اسکول آک ہراڑے ہراڑے اریر اوڑے براہوئی خواننگ ٹی ءُ۔ براہوئی تا داڑے اسہ ہچو مسئلہ اس افک تعلیم نا لحاظ آ۔ ہاں، براہوئی بے روزگار ءُ، براہوئی تا روزگار نا مسئلہ ضرور ارے، براہوئی تے خواجہی نا ضرورت ءِ، دا ہیت بھی نما بالکل صحیح ءِ۔ مگر ای داڑے اسہ ہیت اس پین واضح کیوک کہ دا وخت ای براہوئی قوم نا ہرا مین تشخص ءِ او براہوئی دوی ءِ۔ براہوئی دوی دا وخت ای ختم مننگ ٹی ءِ۔ مظفر جان نا اراٹی، گل براہوئی نا اراٹی، صفدر نا اراٹی، عالم جان نا اراٹی، او ہندن مظفر جان نا اراٹی اخہ سال اسکا براہوئی ہیت کروکو مرورک، اخہ پیڑی اسکا مرور۔ لکھبو ایلبو چشخ اسے نا زیہا، دا چشخاتے کتاب اسے نا زیہا کہ بروکا نسل دافتا براہوئی ہیت کپرو۔ براہوئی بحیثیت قوم ہرا بچوک ءِ، او براہوئی دوی نا خاطران بچوک ءِ۔ ای اسہ تینا بیان اسے ٹی اسہ سنگت اسے نوشتہ کریٹ تسٹ تہ، اوٹی دا نوشتہ کریٹہ کہ درونا اعلیٰ تعلیم یافتہ اے کے بروئی نا پن ختم، اونا پد ٹی براہوئی ہیت کروک افک، براہوئی کہ ارے سوسائٹی آن او پیشتمار۔ علی احمد بروئی بھلو اسہ براہوئی اسکالر ئس، حلیم بروئی اسہ بھلو اسکالر ئس، اوفتا اراٹی براہوئی ہیت کروک افک، اوتان براہوئی گری ختم مس۔ اگر اے کے بروئی او احمد علی بروئی او ہندن مجید بروئی، ڈاکٹر مجید بروئی، حلیم بروئی، تراب بروئی، داکسنگا بھلا اسکالر، ایجوکیشنسٹ او بھلا بھلا عہدو تا تولوکا بندغ آتا اراٹی براہوئی ختم مریک دوی، او اوتا نسل کہ ارے ظاہر افک، اوتا نسل اینو برباد ءِ، اینو اوتا پنک افسک۔ تو کنا ایلم عالم جان براہوئی صاحب، نی اخہ دے اسکا براہوئی رہوسک، گل براہوئی اخہ دے اسکا براہوئی رہو، مظفر اخہ دے اسکا براہوئی رہو۔ تو دانا مقصد دا مسک کہ ننا مجبوری مخلوق ءِ راشن تننگ اف، ننا مجبوری براہوئی سے تھاڑو آن کشنگ اف، دا ہم ضروری ءِ، دا ہم اسہ لیول نا کاریم اسے۔ لطیف سرکار پائک کہ نماز ۽ روزو پڻ چڱو ڪم، اهو ڪو ٻيو فهم جنهن سان پسين پرين کي۔ لطیف سرکار نا دا شعر نا معنی دادے کہ دا ہرا فرض آکو تینا جاگہ ٹو، مگر اللہ ءِ سر مننگ کہ پین گڑاسے نا ضرورت ءِ۔ تو کنا ایلم دا ننے آ فرض ءِ، ایلم اسے نا کمک کننگ دا فرض ءِ، مگر اصل ارے تینا دوی ءِ بچفنگ۔ اسٹ ارے تینا کلچر ءِ بچفنگ، ہرا دوی نا بنیاد ءِ، کلچر دوی نا بنیاد ءِ، ہرا دوی ءِ لوز ایتک۔ امر کہ اسہ خاخر اسے لگفنگ کہ پاٹ ئنا ضرورت ءِ، ہندن اسہ دوی سے بچفنگ کہ اونا کلچر نا ضرورت ءِ۔ براہوئی نا تشخص نا بنیاد کہ ارے، او براہوئی نا سیاست ءِ۔ براہوئی نا سیاست معنی براہوئی نا دوی، براہوئی نا سیاست معنی براہوئی نا کلچر، براہوئی نا سیاست معنی براہوئی نا تشخص۔ اینو نم براہوئی نا سیاست آن انکار کیرے۔ معنی نم براہوئی تے فرض کر کل براہوئیک پی ایچ ڈی کیرہ، او کل براہوئیک اعلیٰ تعلیم ءِ سر مریرہ، کل براہوئی تے بھلو نوکری ملک، کل عالم آن با سفیر جوڑ مریرہ، کل فیض آن با ٹی وی تا سی او جوڑ مریرہ، مگر اخس سال بیرہ اسہ پیڑی اس، او بروکا پیڑی نما قبر آ براہوئی ٹی دعا خواہوکو بندغ مفرو کہ یا اللہ کنا ابا جان ءِ جنت نصیب کیس۔ او خبر افک کہ ہرا دوی تو تعلق تخ، ہرازے نا دوی بدل مس، ہمیزے ختم مرو ہنو۔ کنا ایلم دا ہیت ءِ یقین چابو کہ دا ہرا بندغ نمے دا کسر آ شاغانے، اودے یا تو بالکل ہچو خبر اس افک سماجیات نا، اودے ہچو خبر اف پالیٹکس نا، اودے ہچو خبر اف تاریخ نا۔ او بیرہ کتاب آتے خوانانے، او بیرہ قوم آتا پن تے بنگنے، قوم آک امہ کہ ارے زندہ مریر، اودے ہچ خبر افک۔ ارٹمیکو گپ یا مسٹمیکو گپ ای دانے عرض کیوہ کہ سندھ بروہی اتحاد نا دا وخت ای اسہ مرکز کہ ارے متکنا لاڑکان ضلع ءِ۔ متکنا لاڑکان ضلع او ارٹمیکو کراچی۔ اگہ سندھ بروہی اتحاد دا سوچنگ ٹی ءِ کہ بھئی شکارپور ءِ او کور کرینے یا جیکب آباد ءِ او کور کرینے یا ٹھٹھو ءِ کور کرینے، اونا غلط فہمی ءِ۔ شکارپور ٹی 10 فیصد براہوئیک بھی نم تو افسک، جیکب آباد ٹی 1 فیصد بھی براہوئی نم تو افک، ٹھٹھو ٹی 2 فیصد بھی براہوئی نم تو افک۔ براہوئی اوخسو چنکو قوم اس افک، اخہ کہ نمے اوڑے بندغ آک نظر بریرہ۔ کنا ایلم براہوئی تا اسہ بھلو مرکز اس، جامشورو حیدرآباد۔ اینو اسکا نم داڑے تنظیم سازی کننگ کتویرے۔ نم سرپند مریرے وجہ غاک انتو؟ نما کراچی نا داخسو بھلو اسہ تنظیم کاریس مروکے، دا حیدرآباد نمے آن 1.5 گھنٹہ مر ءِ، نم حیدرآباد ٹی تنظیم کاری انتکے کتویرے یا انتکے کننگ کپیرے؟ نم وخت داڑا سوچتنورے، نم وخت داڑا کوشش کتنورے۔ باوجود دانا کہ سندھ بروہی اتحاد نا ای ہم حمایتی اٹ، سندھ بروہی اتحاد نا ہر اسہ بندغ حمایتی ءِ، ولدا ہم نما داڑے تنظیم کاری مفک۔ اونا کل آن بھلا وجہ دادے کہ نم بیرہ تنظیم ٹی ہرا تینا اجارہ داری ءِ شروع کرینورے، ہرا چار بندغ داوٹی تنظیم نا نم ہرا بھلاک اورے، مظفر جان نی ہم کراچی ٹی توسنوسک۔ کنا ہنینا ایلم فیض صاحب نی ہم کراچی ٹی توسنوسک، کنا ہنینا ایلم جلیل صاحب نی ہم کراچی ٹی توسنوسک، اور کنا ہنینا ایلم عالم صاحب نی ہم کراچی ٹی توسنوسک۔ کراچی آن تولنگ، حیدرآباد ءِ کور کننگ، کراچی آن تولنگ، اگہ نی لاڑکان ءِ کور کیسہ یا ایلو شہر تے کور کیسہ، دا نما سوچ کہ ارے درست افک۔ ضروری ءِ کہ نمے جینئن لیڈرشپ پیدا کروئی تمو۔ دا وخت ای نم تو جینئن لیڈرشپ افک، دا ہیت ءِ تسلیم کبو۔ داٹی ہچو شک اس اف کہ مرکز اٹی دا ٹیم ایجوکیٹڈ ٹیم اسے، مخلص ٹیم اسے، ننے کس شخص نا کہ ہچو انت اس افک۔ ہندن اگر نن کراچی ٹی ہرنہ، ماشاءاللہ کراچی ٹی بھاز بہترین ءُ کہ ارے ورنا نم تو ارے، خصوصاً ای پاروٹ کلب حسین کونا بندغ نم تو ارے، خصوصاً ای پاروٹ اسپیشلی پن ءِ ہلیوہ محمد علی صاحب نا۔ اوکا علاوہ ایلو ننا عارف بھائی ءِ یا پین جوانو جوانو ورنا اریر، مگر خدارا دا ہیت نا زیہا نم سوچبو کہ نم سندھ نا نمائندہ تنظیم افیرے۔ براہوئی تا سندھ ٹی بھلا تنظیم ضرور اریرے، مگر نمائندہ افیرے۔ دا خاطران کہ براہوئی قوم ءِ ہرا تحفظ آکو، براہوئی قوم نما دا نظریہ تا بالکل خلاف ءِ کہ نم براہوئی برادری سرپند مریرے۔ براہوئی اسہ قوم اسے ہرا دا وختی ایشیا نا، ای نمے گارنٹی اٹ پاوہ، ممکن ءِ تیبہ دنیا ٹی مننگ کے۔ ای دا وخت ءِ پاننگ کننگ کپرہ، ایشیا نا سب کانٹیننٹ نا کل آن طویل ترین آ سلطنت براہوئی تا ءِ۔ براہوئی تا رجسٹر مستند ءُ کہ ارے سلطنت اس، ہرانا پن ءِ نغاڑ نا سلطنت، او کہ ارے اینو آن 2300 سال مالو، بدھ آتا داڑے بننگ آ شروع مسک۔ اونا تسلسل 1955 ٹی کہ ارے ہموتا ختم مریک، ہراتا براہوئی قرآن نا زیہا پاکستان تو معاہدہ ءُ کرے۔ کنا ایلم داکسیاں بھلا قوم نا کہ ارے، اگہ نم تشخص ءِ دہن برباد کننگ خواہرے، انتئے کہ نم تنظیم اسے ارے، کنا تو نمے صلاح دادے کہ دا وڑ اٹ تنظیم کاریک مفسہ، دا وڑ اٹ قوم آتا نمائندگی مفکک کہ نم فارمولہ ءِ تینا جوڑ کر۔ ٹھیک ہے، براہوئی بالکل مجبور ءُ قوم اسے، براہوئی دا وخت بیوس ءِ، براہوئی نا ہر کس لیڈری ءِ کرو، براہوئی کہ ارے تیار مرو۔ دا وخت براہوئی بحیثیت قوم او لیول آ افک کہ کس اسے پائے کہ نم تنظیم کاری کپ، نم ہبو پورو سال اس نم بیرہ چار بندغ ئسرے۔ اوکا پد کراچی ٹی نم انت کرینورے، مگر سندھ تیب ئنا یا قوم براہوئی نا ہرا ضرورت آکو خدارا ہموتا ببو۔ قوم براہوئی نا تشخص ءِ بچفنگ نا ضرورت ءِ۔ تشخص نا معنی دادے کہ براہوئی نا پولیٹیکل سسٹم ءِ بچفوئی، ہراٹی براہوئی تینا دوی ءِ بچفنگ کے، ہراٹی براہوئی تینا کہ ارے کلچر ءِ بچفنگ کے، ہراڑے براہوئی براہوئی آن با سوچے، ہراڑے براہوئی ٹی تعلیم تننگے۔ لہذا دا کہ کوشش کننگ کے لازمی ءِ کہ سندھ او خراسان نا مخلوق اسہ پلیٹ فارم مرے، اسہ پیج آ مرے۔ اینو آن لائن نا دور ءِ، اینو ننے دا گڑا نا ضرورت ءِ کہ نن تو ہندنو اسہ میکانزم اس مرے، ہندن نن تو سیاسی بصیرت اس مرے کہ نن تینا مخلوق ءِ براہوئی خوانفنگ، نن تینا مخلوق ءِ براہوئی ہیل تین۔ داسہ نم اسہ گپ اس دا کرے کہ بلوچستان نا سیاست تو ننا تعلق اف۔ دانا مقصد دادے کہ اگر ایڑے کس اس براہوئی تشخص کے کاریم کننگ خواہک، براہوئی دوئی کے کاریم کننگ، براہوئی تعلیم تننگ کی کوشش کیک، براہوئی تے روزگار تننگ کی کوشش کیک، براہوئی تے کارخانے کچھ، دا کل ءِ سیاست پارہ نا۔ دا کل نا یا براہوئی کہ ارے الیکشن ٹی سلیرہ، ووٹ ہلنگ خواہرہ، دا کل براہوئی سیاست ءِ۔ اگہ نم دادے تسلیم خواہپیرے، باقی انت خواہرے؟ خدارا تینا سوچبو، نما دا جملہ تا معنی مفہوم انتے؟ اوکا پد ننا ہنینا ایلم، صد احترام کنے دا شخص کہ اسہ بہترین و براہوئی و ورنا اسہ کاریم کننگ ٹی، او تو کس اختلاف ارے، او تینا جاگہ، بحیثیت گل براہوئی ای اودے اسہ عظیم و سنگت اس سرپند مریوہ، ننا فیض براہوئی صاحب ہرا سی او اے آواز ٹی وی نا۔ فیض براہوئی صاحب نم دا پارے کہ بھئی نن ہراتم اعلان کرینن براہوئی کلچر ڈے ئنا۔ کنا ایلم، کنا سنگت، نم براہوئی نہ کلچر ڈے نا اعلان نا نمے ضرورت ءِ، نہ براہوئی کلچر ڈے نا مخالفت نا نمے ضرورت ءِ۔ نمے بیرہ دا بارٹ خاموش مروئی ئس، بھاز ئس۔ ای اینو ہمو بندغ نا پن ءِ ظاہر کپرہ، انتئے کہ او کن کہ اسہ احترام نا کہ ارے جاگہ اس تخکک۔ او پانے، اوفتا قدر نم تو اخس ارے، نن تو اونا بھلو قدر اسے۔ ضرور سندھ بروئی اتحاد نا سنگت آتان ہم گڑاس ہندنو سنگت اسرک، ہرا براہوئی کلچر ڈے ملافنگ کے تیاری کریسر یا تیار اسرک۔ ای تیبہ باسکاتے سندھ بروئی اتحاد نا اخس کہ سنگت ارے، خدارا اینو نم اگہ تولرے اسہ ہندنو پالیسی اس اختیار کیرے ہرا براہوئی ڈیفیم مریکک، براہوئی بحیثیت قوم خراب مریک، تو پھگہ دانا نقصانات آ کہ ارے کھاتہ نما ہم کھاتہ ٹی بریکک۔ نقصانات آ ہرا نقصان آک مرور او نما ہم کھاتہ ٹی برورک۔ کنا ایلم اینو نم بحیثیت براہوئی مچ مسنورے، بحیثیت براہوئی تنظیم کرینورے، ہرا بندغ نم تو اوڑدہ ءُ، او بحیثیت براہوئی ءُ۔ معنی دہن افس کہ اوفتینے اسہ برادری سرپند مریرہ، او بحیثیت قوم نم تو اوار تمانو، اینو تے مس گائیڈ کننگ نا ہچو ضرورت اس افک۔ ٹھیک ءِ، اگر نم ناراض مریرے براہوئی قومی اتحاد آن او تینا کہ ارے کاریم تے یلہ کیرے، دا غلطو گپ اسے۔ اگہ نم براہوئی قومی اتحاد تو تعاون کپیرے یا اوتو تعلق تخپیرے، دا گڑا نا نمے آن استدعا براہوئی قومی اتحاد کتنے، دانا ای گواہ اٹک۔ انتئے کہ سندھ ٹی اگر کس نمائندگی کننگ ٹی ءِ، براہوئی قومی اتحاد نا، او دا عاجز کننگ ٹی ءِ۔ کنا پارہ نمے اتحاد نا کس دعوت تتنے، نن بیرہ اسیتہ نمے گوش گزار کننگ ٹی اُن۔ خدارا براہوئی اسہ قوم اسے تاریخی لحاظ آ، براہوئی مونجو دڑو نا بنیاد ءِ، اینو براہوئی دوی ختم مسک تو مونجو دڑو نا بنیاد ختم مس۔ مونجو دڑو نا نہ دوی نا اینو اسکا خبر ءِ، نہ اونا مذہب نا اینو اسکا خبر ءِ، نہ اونا کلچر نا اینو اسکا خبر ءِ، نہ اونا حکومت نا سسٹم نا اینو اسکا خبر ءِ۔ دا ہچو گڑاسے نا خبر افک۔ دا کل خبر آک ہموزے سچ آ مرو ہرازے براہوئی دوی عام مرو، براہوئی دوی بچو تو براہوئی دوی عام مرو نا۔ تو خدارا تینا شعور ءِ ودی کبو۔ ای داسہ پدی بریوہ تینا ایلم عبدالرشید آ۔ عبدالرشید جان، اینو مثال ہرا لوزاتے صفدر لکھا کہ بھئی نم شیطان اُرے، نم قوم ءِ جنگ تیرے، او صفدر بروئی ایلو لوز دا لکھا کہ نم ہمود اُرے براہوئی قومی اتحاد ولک ہرا ایلو قوم کھرینگ ایتک۔ ای صفدر صاحب و اونا کل ہمو سنگت آتے ہرا دا نظریہ نا ءُ کہ براہوئی قومی اتحاد کس قوم اسے کھرینگ ایتکک یا براہوئی قومی اتحاد کہ ارے بلوچ قوم کھرینگ ایتک، ای دانا بالکل مذمت ءِ کیوہ، دا ہیت بیان غلط ءِ، دا ہیت غلط ءِ۔ براہوئی قوم ہموتا مذمت ءِ کننگ ٹی ءِ، براہوئی قومی اتحاد ہرا اریر براہوئی ءُ تینے بلوچ پارہ۔ انتئے کہ بحیثیت براہوئی او ننا حصہ ءُ۔ او ننے قوم ننا کہ ارے تقسیم کیرہ، او ننا قوم نا تہٹی کہ ارے شر پیدا کننگ ٹی ءُ۔ اسہ مینگل اسے او بلوچ مننگ کننگ کپک، اسہ میرواڑی سے او بلوچ مننگ کننگ کپک، براہوئی نا ہچو کہ ارے قبیلہ اس بلوچ مننگ کننگ کپک۔ نن ہموتے ٹارگٹ کرینن، نن ہموتے ٹارگٹ کرون۔ اگہ داسہ کس اس براہوئی تے سندھی قوم نا حصہ جوڑ کننگ نا کوشش ءِ کیکک تو نن ضرور اوتے گڑا ٹارگٹ کرون۔ چاہے او سندھ بروئی اتحاد نا باسک اس مرے، چاہے پین براہوئی اس مرے، براہوئی قوم تاریخی وڑ اسہ جتاؤ قوم اسے۔ اگہ کسے ڈبیٹ نا ضرورت ءِ کہ براہوئی بلوچ ءِ، تو نن تو ڈبیٹ کے، ننے آ ڈبیٹ ءِ کھٹے، گڑا او پانے پائے۔ اگہ کس سمجھے کہ براہوئی قوم کہ ارے سندھی سے، او نن تو ڈبیٹ کے، ڈبیٹ ءِ کھٹے، گڑا تینے پانے سے۔ داسہ ای نمے دا واضح کیوہ کہ سندھ اسہ ملک اس اسک، داسکان ہم ارے۔ پاکستان اسہ فیڈریشن اسے، ملک آتا کہ ارے انتے دا کہ ارے مجموعہ اسے۔ دا اسہ ملک اس افک، دا دچخہ ملک ئنا کہ ارے اسہ فیڈریشن اسے۔ لہذا سندھی بحیثیت ملک ئنا اسہ قوم اس افک، اونا سندھی اسہ قومیت اسے۔ ہمہ کہ نیشنلٹی نن، نیشن اور نیشنلٹی، کس ننے آن ہرفک نما نیشنلٹی انتے، نن پاکستان پانہ، کس ننے ہرفک نا نیشن انتے، نن براہوئی پانہ۔ ہندن سندھ ئنا تہٹی کس ننا نیشنلٹی ءِ ہرفکک تو ظاہر تو اسے نن تینا نیشنلٹی کہ ارے اوڑے سندھی پارونک، نہ کہ نن تینا نیشن ءِ ہرفو، ننا دوی ہرفو تو نن براہوئی پارو۔ بھئی، ملک آتا تہٹی دچخہ قوم رہینگ کننگ کیرہ، مگر براہوئی کو سومران بافک، کو کلوڑان بافک، کو سمان بافک، کو ہندنو ذات سے آن بافک سندھی تا۔ ننا قوم ئنا تینا دوی ءِ، ننا قوم ئنا تینا کلچر ءِ، ننا قوم ئنا تینا تشخص ءِ۔ تو لہذا دا کہ ارے برادری اس افک، دا اسہ قوم اسے۔ خدارا دا چنکو ہیت اسے، اگہ دا نما سمجھی تولپک تو نم داخسو بھلو قوم ئنا امر ذمہ داری سفرے۔ تو لہذا آخر ٹی ای اسہ گپ اس کروٹک، اینو دا ہیت ننے تسلیم کروئی تمو کہ سندھ بروئی اتحاد نا ہرا سنگت آک ہرا باسک آک تو اوتا جدوجہد تینا جاگہ ارے۔ نن دن پاننگ کننگ کپنہ کہ بھئی داڑے صفدر انتئے کہ کنے دوست بفک، اونا جدوجہد اف، دا غلط ءِ۔ صفدر نا جدوجہد ارے، جلیل بروئی نا جدوجہد ارے، ہندن ننا ایلم مظفر نا جدوجہد ارے، ہندن ننا ایلم فیض نا جدوجہد ارے، ہندن ننا ایلم عالم براہوئی نا جدوجہد ارے، ہندن استاد مامون نا جدوجہد ارے، ہندن ننا ہنینا ایلم محمد علی نا جدوجہد ارے، ہندن دا پوسکنا اخس کہ ورنا ارے، اعجاز جان مرے یا اصغر جان مرے یا ایلو اخس کہ براہوئی اریرک، او کل ئنا داٹی اسہ جدوجہد اسے۔ ضرور اوتا خیالاک، اوتا شروعات کرے، پازیٹیو اسک، خدا کرو مونی کہ پازیٹیو مرو۔ او اسہ بھلو جدوجہد اسے آن پد براہوئی تا اسہ متحد و پلیٹ فارم اس جوڑ کرینو۔ تو داسہ نن بیرہ دا خاطران کہ بھئی نن ہرا سوچنگ ٹی انک، براہوئی قومی اتحاد والاک یا عام براہوئیک سندھ ئنا سوچنگ ٹی انک کہ دہن مرے او ننا او پاننگا افس، تو دادے نن بنیاد جوڑ کینک۔ او اوتا مخالفت ءِ کینہ، دا خاطران کہ ننے دوست اف، دا غلط ءِ۔ ای کل ءِ عرض کروٹہ کہ قوم ءِ اسہ پلیٹ فارم آ مچ کننگ اسہ بھاز مشکلو ہیت اسے، بھاز مشکلو ہیت اسے۔ قوم آک ہندن زو پلیٹ فارم آ مفسہ، ہندن زو لیڈرشپ مننگ کننگ کپک، ہندن دا مسئلہ آک زو کہ ارے آسان مفسہ۔ ضرور براہوئی قوم نا اسہ بندغ جیل اسے ٹی تمکک، اودے یکدم اونا سیال آک، اونا عزیز آک پارہ کہ اودے نم یلہ کبو۔ تو ظاہر ہیت اسے، اودے یلہ کرفنگ ٹی ہرا سندھ بروئی اتحاد محنت کننگ ٹی ءِ، اونا محنت ءِ سلام۔ ہندن اسہ بندغ اسے، اودے راشن نا ضرورت ءِ، اینو ہندا سندھ بروئی اتحاد تنظیم کرے، بھاز کیہی براہوئی کرینو، نن ہم کرینو، نن دا ہیت ءِ ظاہر کپنہ، مگر ہرا ہرا کرینو، اوفک ارے اوتا محنت ءِ سلام۔ ہندن اوکا علاوہ ضرور داتا کھاتہ ٹی بھلو بھلو مچی ارے، براہوئی تا اسہ جاگہ غاتے مریک، براہوئی تا ہراتم مچی مریک، دا اسہ پولیٹیکل ایونٹ اسے، پانے دانا تنظیم کرے پولیٹیکل اف، مگر مچی اسہ پولیٹیکل ایونٹ اسے۔ داتا ایلو قوم ٹی براہوئی تا عزت ودانو، لہذا ننے دانا بھی احترام کروئی تمو۔ مونی کہ ای عرض کیوہ سنگت آتے کہ بھئی براہوئی قومی اتحاد نا ہرا سنگت آک، نم اگر پیپلز پارٹی ٹی کاریم کیرہ و سندھ بروئی اتحاد ٹی کاریم کیرہ، تو ہندن ہم براہوئی، براہوئی قومی اتحاد ٹی ہم کاریم کیرک، اور سندھ بروئی اتحاد ٹی ہم کاریم کیرہ۔ اے اسہ ننا پولیٹیکل پارٹی سے، دا کرے اسہ ننا سماجی پارٹی سے۔ اوکان علاوہ سندھ بروئی اتحاد تینا منشور نا رد اٹ کاریم کے، بیرہ اسہ امپروز کے، اسہ ہیت اس تینٹی ودفے کہ براہوئی ءِ برادری آخا قوم اس پائے۔ بیرہ براہوئی ءِ برادری آخا قوم اس پائے، اوکا پد او تینا منشور آ کاریم کے، نن اوتو اوارو، ننا سر اوتو اوارے، ننا دتر اوتو اوارے۔ ہندن او تینا کاروبار ءِ کیر۔ ای کل براہوئی تے عرض کروٹک کہ سندھ بروئی اتحاد ءِ الیبو، تینا مرضی آ، تینا منشاٹ کاریم کے۔ بیرہ نا اسہ گزارش ہرا ای کریٹ کہ او تینے براہوئی قوم اس سرپند مرے، تینا جدوجہد جاری تخے۔ ہندن براہوئی قومی اتحاد ہرا براہوئی نا تشخص کے، براہوئی نا پولیٹیکلی کرے، ڈاکٹرائن کے کاریم کننگ کیکک، کننگ خواہکک، اودے النگ مرے، اونا کاریم کے۔ او نن ہچو بلوچ قوم نا خلاف افنک۔ ننا است پدین، ہر اسہ نا ڈغاک یکہ، ہر اسہ نا خیالاک یکہ، مگر ہرا براہوئیک تینے بلوچ پارہ، ظاہر ہیت اسے براہوئیک ننا بشخ ءُ، نن تینا بشخ ءِ کوشش کرون کہ او کہ ارے کشکنگ پس، او کہ ارے کھونڈ اسے ٹی ہنپس، او غلط ءُ کسرا ہنپس۔ ضرور نن اوتے تنبیہ کرونک، ہندا تو ہمدردی، ہندا تو علمداری ءِ۔ تو دا سلسلہ ٹی ہیتاک بالکل کلیئر ءُ کہ سندھ بروئی اتحاد تینا اسٹانس آ تینا کاریم کے، براہوئی قومی اتحاد تینا کاریم کے۔ دا اختلافاتے دا اسٹیج آ ختم کننگ مرے۔ دا اختلافاتے بش کننگ نا نقصان کہ مرو، او تیبک براہوئی قوم ءِ مرو۔ ہرا ہرا بندغ براہوئی قوم تو محبت کیکک، ہمو کل دا ہیت ءِ خواہرہ کہ تومکا تنظیم آک تینا تینا ایریا ٹی کاریم کیرک کہ او اسٹ ایلو نا مخالفت ءِ کپس، اسٹ ایلو نا شخصی مخالفت ءِ کپس۔ ننا ایلم عبدالرشید گدرینگوکا تینا ورنائی نا ہلیسک، اینو اسکا دا عمر ءِ سر مسنے، بیرہ براہوئی گری کرینے۔ اگر نم اوفتا ہرا اسٹانس ءِ کہ بھئی براہوئیک تینے بلوچ پاپسک، دا ننا کل بندغ آتے اسٹانس ءِ کہ بھئی براہوئیک تینے بلوچ پاپر۔ اگہ دا بنیادی اسٹانس نا زیہا او تینا مستقیم سلوک ءِ، اونا دا مقصد افک کہ او شیطانی کیکک۔ دننگا لوز آتے تینا باید نم پدی ہلبو، مچے کہ ارے تینا شعور نا مظاہرہ کبو، تینا ہمو براہوئی ایلم تے کہ ارے پاپبو۔ ہندن ای ہراٹہ کہ ننا ورنا انگا ایلم یاسین، غلام یاسین نا اسہ کامنٹ اسے آ صفدر ہرا گپ آتے کرے یا ایلو، تو خدارا صفدر ءِ مچ کہ ارے تولبو، سرپند کبو۔ ای کنتو صفدر نا انت رابطہ غاکو انت مسنو، ای اوتا دا وخت اظہار ءِ کپرہ، انتئے کہ نن بھلو بھلو گڑا برداشت کریننک۔ ای ہرا وخت آ اختر نا خلاف اونا پولیٹیکل کہ ارے نزوری تا زیہا ہیت کیوہ، ای ہرا وخت آ حق سرپند مریوہ تو مظفر نا خلاف ہم ہیت کیوہ، ای اگہ حق سرپند مریوہ فیض نا خلاف ہم ہیت کیوہ، یا ای حق سرپند مریوہ کہ ارے تینا ایلم عالم جان نا خلاف ہیت کیوہ تو ہندن ای برداشت ہم کیوہ۔ اگہ صفدر کنے شیف بڑزا پائک تو کنا صحت آ ہچو اثر اس تمپکک۔ انتئے کہ وخت نا زیہا تینا تا اصلاح کننگ لازم ءِ۔ اصلاح ٹی اگر کس ناراض مریکک تو ہچو فرق اس افک، پانے ناراض مرے، اصلاح کننگ ننے آ فرض ءِ۔ تو ای نمے مودبانہ عرض کیوہ کہ خدارا نن اگہ محفل اس مریک، مچی اس مریک تو ضرور دا ہیت ئنا زیہا نن گپ کرون کہ دا ڈول آ اسٹ ایلو نا اختلاف کپبو، دا ڈول آ اسٹ ایلو آ تہمت خلپبو، دا وڑ اٹ اسٹ ایلو نا بے عزتی ءِ کپبو۔ دا چند بندغ ءُ ہرا ہیت کیرہ، تیبہ قوم ئنا تہٹی ہیت کروکاک اخسو۔ خدارا دا وختی نن تو 30، 40 ورنا و مارکو ہرا ہیت کیرہ، پنچ شش بھلو ننا بزرگ ءُ ہرا ہیت کیرہ۔ یار نم دا 50 بندغ ءِ کہ ارے ہیت کننگ برداشت کپیرے تو تیبہ قوم ئنا امر مرو۔ اگر نما اوفتا خیال آتے ٹی فرق ءِ، ہچو فرق اس افک۔ اسٹ ایلو برداشت کبو، اسٹ ایلو آن ہیل کبو۔ اینو نن تو لیڈرشپ نا فقدان ءِ، اینو نن تو براہوئی گیری نا فقدان ءِ، اینو نن تو ٹران کروکو بندغ اف، اینو نن تو تاریخ ءِ سمجھوکو بندغ افک۔ اگہ ننے ارمان بریک کہ ننا جواننگا جواننگا بزرگ آک ہرا وختا تاریخ نا زیہا ہیت کیرہ تو پارہ، ای دا ہیت ءِ بنگنٹ، ای دا ہیت ءِ بنگنٹ، دن پاپس ای دا ہیت ءِ بنگنٹ، دا ہیت غلط ءِ، دا ہیت ءِ بنگنٹ، دا ہیت درست ءِ۔ انٹرپریٹ کننگ نا صلاحیت افک، ہرا تینا قوم ئنا محبت کے، تینا قوم ئنا کہ دوی نا محبت کے، تینا قوم ئنا تشخص نا محبت ٹی اگہ تاریخ آتو خوانپک، انٹرپریٹ کپک تو دا تو گڑا مزہ کتو۔ تو ہندا خاطر ای نمے پاوہ کہ خدارا دا براہوئی قوم ٹی داسکا اوخسو بھلو لیڈر افک۔ یا اوخسو لیڈر پیدا متنے کہ نن تین تو جنگ ہلین۔ اگر نن تین تو جنگ ہلون تو دا براہوئی قوم تباہ برباد مرو۔ براہوئی قوم ءِ ختم کن کہ واگوک تولوکو۔ دا براہوئی قوم ءِ ختم کن کہ بھلو بھلو سازش مننگ ٹی ءِ۔ دا براہوئی قوم ءِ ختم کن کہ بھلا بھلا پارٹی تے جوڑ کننگانے، اوتے پیشن نا فنڈ ملنگ ٹی ءِ۔ انتئے کہ تیب دنیا ٹی ہرا وخت انگریز بسک، ہمو قوم آک برباد مسر، ختم مسرک۔ اینو تاریخ ٹی اینو آن 1000 سال مالو نم اگہ چک خلبوبو، اخس کہ قوم اسرک ہرافتا کہ ارے بادشاہیک اسر، ہمو قوم آک تباہ برباد ءُ، مگر بیرہ براہوئی اینو اسکا تینا تشخص آ بچوکے، اینو اسکا براہوئی نا سرداری سسٹم بچوکے، اینو اسکا براہوئی نا کس منپ تہ پر پن خان نن تو بچوکے، دا ہرا ڈاکٹرائن ننا بچوکے، دا ہرا ننا حکومتی پولیٹیکل سسٹم بچوکے، ضرور دادے اصلاح نا ضرورت ءِ، ننا اصلاح کے کوشش کننگ ٹی ءُ، مگر دہنو سسٹم اس کس ئنا بچوک افک۔ لہذا دا براہوئی قوم نا مفاد کہ ننے کل کہ ضروری ءِ کہ نن اسٹ مرین اور تینا است آتے صاف کینک۔ اگہ نن اینو دن کتونک تو دا پارٹیک مونی چلینگ کننگ۔